ᱱᱩᱭ ᱛᱟᱞᱮ ᱚᱞᱨᱮᱰᱤ ᱥᱚᱨᱭᱚ ᱥᱚᱨᱟ ᱫᱚᱭ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱠᱚᱵᱚᱱ, ᱠᱷᱩᱲᱤ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱠᱷᱩᱲᱤ᱾ ᱥᱩᱛᱟᱹᱢ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱞᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱩᱨᱩᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱨᱦᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱞᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱨᱭᱚ ᱥᱚᱨᱟ ᱥᱤᱞᱚᱴ ᱨᱮᱞᱮ ᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱥᱚᱨᱭᱚ ᱥᱚᱨᱭᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱚᱞᱚᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱦᱟᱭ, ᱦᱮᱞᱳ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚ, ᱤᱧ ᱜᱮ ᱯᱷᱟᱹᱜᱩ ᱠᱤᱥᱠᱩ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱟᱯᱮ ᱠᱩᱫ ᱡᱚᱢ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱦᱟᱯᱮ ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ᱾ ᱢᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱟᱭ ᱧᱚᱜ ᱢᱟ, ᱦᱟᱭ ᱧᱚᱜ ᱵᱤᱱ ᱵᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱜᱨᱩᱯ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱞᱮ, ᱦᱟᱯᱮ ᱯᱞᱟᱱ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫ ᱞᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱠᱩᱫ ᱡᱚᱢ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱠᱩᱫ ᱵᱤᱞᱤ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱟᱵᱟ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱮᱫ ᱞᱮ ᱡᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱮᱞᱟ ᱠᱩᱫ ᱡᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱠᱩᱫ ᱵᱤᱞᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱮᱫᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱮᱸᱪᱮ, ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫᱟᱜ ᱠᱩᱫ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱚᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱚᱠᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱠᱩᱫ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱯᱟᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱪᱚᱝ ᱢᱟᱨᱦᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱦᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱟᱡᱟᱲ ᱜᱟᱡᱟᱲ ᱛᱮᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱩᱫ ᱫᱟᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮ ᱦᱟᱯᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱮ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱡᱟᱭᱜᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱞᱮ, ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱨ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱟᱨᱮ ᱫᱚᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱞᱮ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱩᱫ ᱫᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱮᱸᱪᱮ᱾ ᱟᱨ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱠᱩᱫ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱦᱟᱯᱮ ᱢᱤᱫᱴᱷᱮᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱫᱚᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱩᱫ ᱵᱤᱞᱤ ᱫᱚ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱢ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ ᱟᱥᱟ ᱠᱟᱛᱮᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱱᱮᱥ ᱯᱟᱞᱮ ᱵᱟᱭ ᱡᱚ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱣ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱟᱨ ᱡᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱷᱤᱞᱤᱭᱚᱨ ᱮᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱛᱟᱵᱚ ᱡᱚ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱟ ᱯᱷᱤᱞᱤᱭᱚᱨ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱯᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱮᱴᱟᱜ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱮ ᱯᱟᱱᱛᱮᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱵᱷᱚᱬᱡᱟ, ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱵᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱚᱪᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱠᱚᱪᱟ᱾ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱠᱚᱪᱟ? ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱠᱚᱪᱟ ᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱞᱮ ᱫᱮᱡᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱵᱚᱱ ᱫᱮᱡᱚᱜᱼᱟ, ᱦᱳᱭ, ᱪᱮ? ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫᱟᱜ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜ ᱯᱮ᱾ ᱵᱷᱚᱬᱡᱟ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱢᱮᱱ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫᱼᱟ? ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱷᱟᱡ ᱪᱮᱫ ᱵᱚ ᱪᱮᱠᱟᱭᱟ? ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱨᱮᱵᱚ ᱫᱮᱡᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱨᱜᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱵᱟᱦ, ᱵᱟᱦ᱾ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱩᱭ ᱱᱟᱣᱟ ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱱᱩᱭ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ᱾ ᱱᱩᱭ ᱛᱟᱞᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱦᱟᱯᱮ ᱟᱞᱮ ᱜᱨᱩᱯ ᱨᱮ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱢᱟ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱠᱚ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱮᱥ᱾ ᱪᱮᱫ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱧᱩᱛᱩᱢ, ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱢᱮ? ᱪᱚᱱᱫᱚᱱ᱾ ᱪᱚᱱᱫᱚᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱦᱟᱯᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱩᱫ ᱵᱤᱞᱤ ᱢᱟ ᱵᱟᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱩᱞ ᱵᱤᱞᱤ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱮᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱯᱟᱨᱟ, ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱠᱷᱚᱲ ᱯᱟᱠᱚᱲ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱵᱷᱟᱵᱽ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱹᱱᱤᱡ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱟᱬᱟ ᱫᱟᱬᱟ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱩᱞ ᱵᱤᱞᱤ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮ ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱞᱮ, ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮ ᱫᱮᱡᱚᱜᱼᱟᱭ, ᱱᱩᱭ ᱱᱟᱣᱟᱱᱤᱡ ᱯᱟᱨᱴᱱᱟᱨ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱠᱤᱱ ᱫᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱟᱯᱮ ᱢᱚᱬᱮ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱤᱱ ᱨᱩᱠᱩ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱦᱟᱯᱮ ᱱᱩᱜᱼᱩ ᱱᱩᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱤᱧ ᱪᱟᱠᱷᱟ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣ ᱞᱮᱜᱮ ᱱᱩᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱦᱟᱯᱮ ᱱᱩᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱤᱧ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱤᱧ ᱪᱟᱠᱷᱟ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱰᱷᱮᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱡᱩᱞᱩᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱟᱯᱮᱧ ᱡᱚᱢ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣ ᱞᱮᱜᱮ ᱱᱩᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱩᱞ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱩᱵ ᱛᱟᱡᱟ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ᱾ ᱵᱷᱚᱬᱡᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱢ ᱠᱚᱵᱤᱱ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱚ᱾ ᱡᱚᱢᱮ ᱵᱤᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱮᱲᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱷᱚᱞᱟ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱛᱷᱚᱞᱮ ᱩᱞ᱾ ᱡᱚᱢ ᱠᱚᱵᱤᱱ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱱᱩᱭ ᱛᱷᱚᱞᱮ ᱩᱞ ᱛᱟᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱜᱮᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱩᱫ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱛᱮ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱩᱞ ᱡᱚᱢ ᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱟᱛᱨᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱮᱫᱼᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱩᱞ ᱫᱚᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱦᱟᱯᱮ, ᱠᱩᱫ ᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱰᱷᱮᱨ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱮᱲᱟ ᱦᱚᱸᱭ ᱦᱟᱹᱥᱩᱨ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱮ ᱫᱮᱡᱚᱜᱼᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ᱾ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱜᱚᱴᱟ ᱞᱮ ᱫᱟᱬᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱫᱮᱡᱚᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱟᱞᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱨᱟᱜᱟ ᱨᱟᱜᱟ ᱛᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱵᱮᱥ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱞᱮ ᱮᱡᱮᱨᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱨᱟᱜᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱤᱧ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱜᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱚ ᱫᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ, ᱦᱟᱯᱮ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱵᱟᱹᱜᱤᱧᱟ, ᱨᱩᱸᱰᱟᱹ ᱠᱚᱠᱚ ᱧᱟᱢᱤᱧᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱞᱮ ᱫᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱪᱚᱱᱫᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱫᱮᱡ ᱮᱱᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱩᱱᱫᱤᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱩᱲᱤ ᱞᱮ ᱩᱰᱟᱹᱣ ᱠᱚᱣᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ, 5 ᱠᱞᱟᱥ ᱨᱮ ᱚᱞᱚᱜ ᱡᱚᱦᱚᱜ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱥᱠᱩᱞ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱵᱮᱜᱽ ᱠᱚ ᱞᱮᱣᱫᱟ ᱜᱤᱰᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱩᱰᱟᱹᱣ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱮ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ ᱫᱚ? ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱤᱱ ᱠᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱪᱚᱞᱮ ᱩᱢᱩᱞᱚᱜᱼᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱜᱩᱯᱤ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ ᱠᱚ, ᱜᱩᱯᱤ ᱵᱮᱲᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ᱾ ᱦᱟᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ᱾ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱚᱨᱚ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱪᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱵᱚᱞᱚᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱟᱲᱟ ᱦᱩᱲᱟᱹ᱾ ᱜᱩᱯᱤ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱚᱞᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱷᱤᱨ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱠᱚᱨᱮ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱩᱠᱩ ᱠᱚᱣᱟ ᱢᱟᱥᱴᱟᱨ ᱫᱟᱞ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱟᱫᱚ ᱨᱟᱜᱷᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱴᱷᱤᱠᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱚᱱᱟ ᱜᱩᱯᱤ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱢᱟ ᱵᱚᱞᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱯᱟᱞᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱵᱮᱲᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱚ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱟᱱᱟᱴ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱩᱨ ᱟᱹᱛᱩ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ, ᱟᱨ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱛᱮ᱾ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱦᱟᱱᱮ ᱨᱟᱹᱝᱲᱤ ᱵᱩᱨᱩ, ᱚᱱᱟ ᱨᱟᱹᱝᱲᱤ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱜᱚᱴᱟ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱚᱴᱠᱟ ᱵᱩᱨᱩ, ᱚᱱᱮ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱚᱴᱠᱟ ᱵᱩᱨᱩ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱩᱪᱩᱫ ᱨᱮ ᱱᱟᱥᱮ ᱫᱷᱟᱨᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱯᱚᱴᱠᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱞᱮ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱩᱸᱰ ᱯᱩᱸᱰ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱚᱴᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱯᱲᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱛᱟᱵᱚ ᱨᱩᱜᱽᱱᱟᱹᱰᱤ, ᱨᱩᱜᱽᱱᱟᱹᱰᱤ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱜᱚᱴᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱜᱚᱴᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱮᱧ ᱢᱮᱱᱟ ᱜᱚᱴᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱜᱚᱴᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫ ᱜᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞᱟ ᱚᱱᱛᱮ ᱜᱮ ᱵᱩᱨᱩ ᱜᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱜᱚᱴᱟ ᱜᱮ ᱵᱩᱨᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱟᱨᱮ ᱟᱲᱮ ᱡᱚᱝᱜᱚᱞ ᱨᱮ ᱡᱚᱝᱜᱚᱞ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱥᱩᱨ ᱜᱷᱟᱹᱴᱤ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱥᱩᱨ ᱜᱮ ᱟᱹᱥᱩᱨ ᱜᱷᱟᱹᱴᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱴᱚᱯ ᱞᱮ ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜ ᱢᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱧᱚᱜ ᱢᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱚᱴᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱜᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱛᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱧᱚᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱫᱩᱠᱩ? ᱞᱟᱜᱟᱭ ᱱᱟ ᱵᱤᱱ? ᱞᱟᱜᱟᱭ ᱱᱟ ᱵᱤᱱ? ᱞᱟᱜᱟᱭ ᱱᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱞᱮ ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱜᱚᱴᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱥ ᱠᱚ ᱟᱞᱵᱟᱢ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱥᱩᱴᱤᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱦᱟᱯᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱬᱜᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱜᱷᱟ ᱨᱟᱜᱷᱟ ᱛᱮ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱛᱮ ᱟᱬᱜᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ, ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱴᱚᱯ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱴᱚᱯ᱾ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱴᱚᱯ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱫᱟᱬᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱤᱡᱤᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱨᱤᱡᱤᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱠᱩᱥᱤ ᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱫᱟᱬᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱨᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱞᱮ ᱜᱩᱯᱤᱭᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱠᱩᱲᱤᱫ ᱩᱰᱟᱹᱣ ᱦᱩᱭᱮᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱚᱱᱠᱟ ᱮᱠᱥᱯᱤᱨᱤᱭᱮᱱᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱪᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱡᱚᱝ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱜᱮ ᱰᱷᱮᱨ ᱞᱮ ᱫᱮᱡᱚᱜᱼᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱟᱨ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱤᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱠᱥᱤᱢᱟᱢ ᱞᱮ ᱜᱩᱯᱤᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ, ᱟᱹᱛᱩ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱪᱮ ᱫᱮᱡ ᱯᱟᱹᱨᱠᱟᱹᱣ ᱮᱠᱥᱯᱤᱨᱤᱭᱮᱱᱥ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱧᱟᱢ ᱮᱱᱛᱮ, ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱢᱟ ᱫᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱥᱚᱢᱚᱭᱟ ᱛᱚ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱩᱥᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱫᱚ ᱫᱮᱡ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱠᱩᱫ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱠᱩᱫ ᱡᱚᱢ ᱢᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱠᱩᱫ ᱢᱟ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱞ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱩᱞ ᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱢᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱰᱩᱝᱨᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱜᱩᱯᱤ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ ᱨᱤᱧ ᱩᱠᱩ ᱠᱚᱣᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱹᱱᱤᱡ᱾ ᱰᱮᱧᱡᱟᱨ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱞᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱟᱜᱷᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱫᱟᱞᱚᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱞᱚᱦᱚᱫᱟ, ᱫᱟᱜ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱧᱩᱨᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱞᱤᱧ ᱵᱚᱞᱚ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱮᱠᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱵᱚᱱ ᱜᱩᱯᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱴᱷᱤᱠ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱜᱚᱴ ᱨᱮ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱜᱩᱯᱤ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱩᱥᱤ ᱟᱨ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱢᱚᱡᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱪᱟᱛᱚᱢᱮᱢ ᱥᱟᱵ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱫᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡᱼᱟ, ᱫᱟᱠᱟ ᱯᱚᱴᱚᱢ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱵ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱜᱩᱯᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱚᱱᱟ ᱮᱠᱥᱯᱤᱨᱤᱭᱮᱱᱥ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱨ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱮ ᱫᱟᱬᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱮ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱬᱜᱚᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱪᱚᱠ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱨᱟᱭᱢᱟᱨᱤ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ ᱚᱞᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱥᱤᱞᱚᱴ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱮ ᱤᱫᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱚᱨᱮ ᱥᱚᱨᱟ ᱚᱞ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱤᱧ ᱮᱡᱽ ᱠᱚᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ, ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱱᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮ ᱪᱚᱝ ᱥᱮᱞᱚᱴ ᱨᱮᱜᱮ ᱥᱚᱨᱮ ᱥᱚᱨᱟ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱮᱞᱚᱴ ᱟᱨ ᱠᱷᱩᱲᱤ, ᱪᱚᱠ ᱠᱷᱩᱲᱤ, ᱞᱤᱯᱩᱫ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱦᱚᱸ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱞᱤᱯᱩᱫ ᱠᱷᱩᱲᱤ, ᱪᱚᱠ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ, ᱪᱚᱠ ᱢᱟ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱯᱟᱲᱟᱜᱼᱟ ᱪᱮ 5-10 ᱴᱟᱠᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱞᱤᱯᱩᱫ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱤᱛ ᱵᱚᱱ ᱯᱚᱛᱟᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱛᱮ ᱥᱚᱨᱮ ᱥᱚᱨᱟ ᱚᱞ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱞᱮ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱥᱩᱛᱟᱹᱢ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱞᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮᱞᱚᱴ ᱨᱮ ᱥᱚᱨᱮ ᱥᱚᱨᱟ ᱚᱞ, ᱮᱠ ᱫᱩᱭ ᱠᱚ, ᱠᱚᱬᱤᱠᱟ ᱠᱷᱚᱸᱫᱟ ᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱤᱫᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱚᱨᱮ ᱥᱚᱨᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱛᱮ ᱚᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱱᱩᱭ ᱛᱟᱞᱮ ᱚᱞᱨᱮᱰᱤ ᱥᱚᱨᱮ ᱥᱚᱨᱟ ᱫᱚᱭ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱠᱚᱵᱚᱱ, ᱠᱷᱩᱲᱤ᱾ ᱢᱟ ᱛᱟᱵᱚ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱠᱚᱵᱚᱱ, ᱱᱩᱭ ᱛᱟᱵᱚ ᱠᱷᱩᱲᱤ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱠᱷᱩᱲᱤ᱾ ᱥᱩᱛᱟᱹᱢ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱞᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱩᱨᱩᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱨᱦᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱷᱩᱲᱤ ᱞᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱟᱨ ᱥᱚᱨᱮ ᱥᱚᱨᱟ ᱥᱤᱞᱚᱴ ᱨᱮᱞᱮ ᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱚᱞ ᱵᱤᱱ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱥᱚᱨᱮᱭᱚ, ᱥᱚᱨᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱚᱞᱚᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱮᱠᱥᱯᱤᱨᱤᱭᱮᱱᱥ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱫᱚᱞᱮ ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱞᱮ ᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱛᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱫᱟᱬᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱜᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱬᱜᱚᱱᱟᱞᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜᱟ ᱛᱟᱵᱚ? ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱫᱟᱬᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ᱾ ᱢᱟᱨᱮ ᱢᱟᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱱᱟᱨᱤ ᱠᱚ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱮᱡ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱧᱟᱢ ᱫᱚᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱡᱚᱢ ᱫᱚᱞᱮ ᱠᱮᱱᱥᱮᱞᱟ, ᱵᱟᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱠᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱞᱮ ᱫᱟᱬᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱩᱞ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱥᱩᱨ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱡᱟᱭᱜᱤ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱤᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱠᱚ ᱡᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱚ ᱜᱟᱯᱟ ᱱᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱞᱮ ᱢᱚᱱᱮᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱨ ᱢᱟ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱚ ᱵᱚᱱ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮᱢᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾